السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مروچی 24 رجب 443، بمطابق 26 فروری 2022، دو نوجوان اسلام قبول کتا۔ نو ایشی لوگ مردم مطلب پریشر داتا، سجیں جنیناں گریتا و یعنی کہ کوکار پریات کتا کہ شما مطلب اشیں کہ نماز کتا گو۔ القصہ مختصر، پدا اشانا برتا اشانی ہما ملائی بائیان ولد یار محمد کرا کہ ہما شمار سمجھائنی۔ نو اے ملائی ء گوما اے دوئیں بچک بحث کنگایاں، اے بحث ء گوش بدارت تاکہ ما شما بزاناں کہ چچو یعنی کہ ایشانی علمی صلاحیت ہیں۔ باقاعدہ گوشگا قرآن تو کا پیش بدار، نون میم الف زے یعنی نماز قرآن تو کا کجا لکھتا؟ ہمیں لفظے گوما نماز، حالانکہ نماز و عربی لفظے نہیں، اللہ قرآن تو کا چون عربی لفظ چے علاوہ دیگه لفظ مانو کا، بلے نو ایشانی مطلب علمی استعداد ای حد تک ساری۔ باقی گپاں شما گوش بداریت۔ و آخری پدا ما چند گپ جن انشاءاللہ۔ وقتی کہ شما ای دوئینانی گپ اش کتا، ای دوئین نوجوانانی و ملائی، پدا آخری ما چند گپ پدا جن انشاءاللہ۔ گوش داریت۔ بلوچ ء پنجابی جائی ہے۔ ما سمجھانو پنجابی کہ بلوچ جنگ ہے، بلوچستان آزاد کنگے یا پاکستان ہے، اسٹیبلٹی کنگے، یہ نہیں۔ مذہب ایک چین ہے، ایک ترتیب ہے۔ ہمیں گڑا آدم علیہ السلام اتکا، نوح علیہ السلام اتکا، موسیٰ علیہ السلام اتکا، عیسیٰ علیہ، ہر ایک پیغمبر یا دومی تصدیق ہم کتا و آئی پیشن گوئی ہم کتا۔ چما چرن دومی کے شما آئی فالو بکنے۔ مہدی علیہ السلام بار ہمیں ہوتا، ما ساری چیز بہت یہ نہیں کہ اتکا و دست کرے یا پاد کرے یا چین۔ ایشی پیشن گوئی رسول عربیہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پدا باتم کتا کہ چما چرن مہدی علیہ السلام کے، شما آئی فالو بکنے۔ تو ہر ایک پیغمبر اتکا نا، آ یہ دومیا ریجیکٹ بھی نہ کتا۔ ہر ایک پیغمبر اتکا، یہ نہ کتا کہ جناب من اقتدار آؤ، تو بنا جناب آ خراب ہے۔ آئی کلمہ میں آ رہے، آئی تورات، انجیل، زبور، محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے آنے بھی ریجیکٹ نہ کتا۔ آنے یہ نہیں کہ چون کتا کہ جناب آنے بالکل کار میں آیا تو آنے دور دے۔ قرآن مجموعہ تو بچارے تو مشترکہ چیزے نا۔ علم ایک وسیع چیز ہے بیٹا۔ علم کو مطلب وانی ہم ازاں پہ تچین لوگ آتے چین پنجاب تو کا کوئی لوگ نام کہے نا، نواز شریف کی لوگ، ریونڈا۔ پر ریونڈا لوگ آتے مطلب آگے ملتے سکشر ہے نا۔ یہ گڑا مطلب کس نوانتے کا، یا عالم دین ہستے چین، پر ریونڈا لوگ مسئلہ بن گئے۔ واجہ اے گپ کجا لکھتا، مطلب کہ جو چی ہستیں حضرت محمد ء گوشتا کہ منا بعد مہدی کستیں آئی اتباع بکنے، آئی پیروی بکنے، آئی مطلب رندا بروے۔ حدیث ہستیں؟ حدیث ہستیں، حدیث تو کا یہ چیز لکھتا کہ مہدی علیہ السلام جو ہستیں آ منی امتی حسابا کہتے، آ شمار نماز ہوں آنی نہیں۔ منی نماز چی بیٹا؟ نماز الگ ہے۔ لفظ نون، میم، الف، زے تو قرآن تو دیستا؟ ہاؤ۔ نماز، نماز۔ عربی الفاظ ہے؟ ہاؤ، نماز ہستے۔ عربی نہیں بیٹا۔ 22 سورۃ البقرہ 22 اللہ گوشگے کہ نماز بوانے۔ ترا صلاۃ بارے گوشگ بوتا، ترا نماز بارے گوشگ بوتا نا، نون میم الف زے، یہ نماز فارسی الفاظ ہے۔ بلے اے گپ ہستے مجھے، صحیح ہے بلے نا، فارسی ہے نا؟ آئی تو کا اتکا کہ مطلب کہ اے چیز اتکا کہ نماز بوانے۔ تئی وتی مرضی ہے تو نماز کنے، ہندو ہے، ہر چیز ہے، آ تئی مرضی ہے نا۔ بلے نون میم الف زے لفظ نماز، اے عربی الفاظ ہی نہیں۔ نماز پر الفاظ نہیں، مطلب۔ صلاۃ بارے گپ جائے نا۔ تو اچھو صلاۃ بارے، صلاۃ بارے چی؟ صلاۃ بارے دعا کرنا، صلاۃ بارے عبادت کرنا، صلاۃ بارے چی۔ ہیلو۔ الحمدللہ، اللہ احسان ہے۔ انتشار پہلی تربت وڑا ہے۔ دیگنا باز جنائی بھی۔ آئی جتان شتا، اودا بھی جتا، ادا بھی جتا۔ بیٹا نماز فارسی الفاظی، نماز عربی قرآن توکا نہیں۔ لفظ صلاۃ است ہے، صلاۃ سے مراد پکارنا، دعا کرنا۔ آئی بازی میننگی کہ تو لغات بچار۔ اچھا، ما الحمدللہ ما ذکری ہیں، بہت ہی ذکری ہیں، مطمئن برابر۔ اور ترا منظر پدا ہم کار تھا کہ بیا واجہ بھائی لوگ بحث کرو۔ یہ اترا آرتی ہے مزنے ہم کو شبہ ماتی کے لفظ نمازی لوگوں تک پترتے نا، نماز پردہ ہستے نا، گڑا ہوتا بن ہوتی گڑا رہے۔ نہ، مجھے یہ شی ماتا پریات جان۔ ماتا پریات ماتا، مات دوزے آمرو، پت دوزے آمرو، بس وہ بہشت رکھوں تو سرے جو۔ اودا، پت دوزے آمرو۔ اودا کس کسی حالا نزان کہ جنتا رو کہ جان۔ ڈاکٹر چی ہے نا؟ ادا ارتھ ہے۔ ادا مارا واجہ ماتا مشکل۔ مات چی شو تو دیگر لوگ چ پتر جان، وہی کار پتر نہیں بنو تو، برکشت۔ ماتا جا گوشتگ کہ جی، انہوں گوشتگ۔ ادا دیکھے طریقے بیٹا، دیکھے حال احوال کے چیز چینج کرو، تو جو نمازی کار چیز لوگ تو پتر نہیں کچھ طریقے۔ ایک بار کرتی کار تے۔ برکشت سر کہ یہ تو ایک برکشت۔ یہ چکا برکشت۔ بازی نہیں برکشت نا؟ جی، باز برکشت۔ بلے آ، یہ گپے نا۔ دیکھے، یہ گپ نہیں۔ مثال ہے، تئی نہیں، منی مات پتا۔ منی مات پت ہمے گپا منی گونا ناراض آں کہ تو چیا نماز کتا؟ منا لوگا کشتے، منا لوگا کشتے، منا گوشی تو برو منی سید تر پیش داری، دین چی اے؟ بیٹا کسی انسان دما دے۔ موت زہرا مطمئن، الحمدللہ ثم مطمئن ہے، پدا ہم یک دینے بی، آئی مطلب مکمل شریعتے بی، آ قرآن توکا کہ آ حدیث بیان بی، آ مطلب تی دین۔ پورے ذکر قرآن توکا یار۔ قرآن توکا اتکا۔ اتکا قرآن توکا۔ بلے۔ بالکل اتکا۔ اتکا۔ اتکا، ما یہ برا ما انکار نہ کناں ذکر۔ ڈنا دگہ مذہبی، دگہ کتابیں، دگہ چیزیں نا۔ 100 فیصد، 100 پرسنٹ ذکر توکا چیز نہیں کیا قرآن توکا نہ۔ ما ذکر انکار بکناں، ما بلکہ کافر ہی ما۔ ما نوشاں ذکر منا انکار نہیں، بلے ذکر مانا یہ نہیں۔ ذکر، مطلب تو لا الہ الا اللہ مگو، تو یوکا محمد رسول اللہ مگو، تو جستے، تو کافر گوشے۔ تو یوکا بگر تو لفظ لا، ماوشے لا الہ الا اللہ، نوشے محمد رسول اللہ نا۔ تو لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ ذکر ہے۔ تو ساریا ذکر کرے، نو تو کلمہ کارے نا۔ ذکر تو چون انکاری خود کرے نا۔ اچھا، دگہ جوستے، میں ذکر نہ شمی مذہب ہے، یہ الگ دین ہے۔ ذکر اللہ، یہ بات ہے، اللہ دین ہے۔ شمی دین چی ہے؟ ذکر ہے؟ ہاں۔ ذکر ہے۔ ذکر اسلام اے۔ ذکر ہے، الحمدللہ، ما ذکری ہے نا۔ اچھا، ذکر ہے۔ پر کل، کل عام سے ذکری۔ اچھا۔ نا؟ نہ، مطلب نماز جو دین اسلام ہے کہ ذکر ہے؟ لفظ نون نہیں، مطلب سے فارسی الفاظ ہے، یہ عربی توکا نہیں، یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نہ گوشتا، بلکہ صحابہ کو پتہ لگا نا۔ جو تو اردو نماز ہے، وہ نا، تو ان کو جا پیسے جانے ڈوار۔ اچھا۔ تو اس کے لیبر توکا اور ریونڈا تو ان کو تو پیسے تو سب کو دے۔ اردو توکا واقعی اردو لشکر زبان اے۔ اے گپ تئی بجا انت۔ بلے چی الصلاۃ اتکا، الصلاۃ مانا نماز مانا۔ اردو ہمے چیز اتکا نا۔ کئے طرف شنو؟ عالم گوشاں۔ عالم یل دنی تو، تو لغت بچار، قرآن میننگ گوشاں۔ بچار۔ میننگ مانا بچار، ہمش عالم نہ۔ ہر چیز را گوشی، گوشی نا۔ عالم ترا بمبے بندش خود کش تو کرے، یہ بھی عالم ہوتا نا۔ دین۔ عالم یل دنی تو، تو لغت بچار، تو ڈکشنری بچار۔ تئی میننگ ءَ بچار چی گوشگ ءَ نا؟ بلے میننگ آ، مطلب، بمبے بندے گوشی برو بکش، تو بہشتا رو، تیرا رو بہشتا رو۔ آ، بلے مرد وانگے آ دین، مطلب، مکمل قرآن وانتا، حدیث وانتا، اسا جی چیزاں وانگے۔ قرآن وانتا، مان کر بمبا بندی گوشی برو جستے خود کش حملہ کر، ای جستے، ای دی کر بہشتا رو۔ نہیں، یہ مردم کئی گوشی گوشگا۔ اے گپ ءَ آ کنگ ءَ نہ، آ ڈنیگا بلکیں یکے بمب بندی رو آئی نام تو ملا ءِ نام ءَ پلان شتا، پلان شتا۔ عالم را دیگا نہ۔ واجہ عرض گپ گوشگ نا، تو گوشگ کہ مطلب ملا گوشگ نا۔ ملا، ملا۔ گوشگ نا۔ تو گوشگ کہ مطلب ملا گوشگ نا۔ ملا، ملا۔ ملا، ملا نا ترا قرآن گوشگا اِنت نا ڈائریکٹلی۔ قرآن شریف کجا؟ قرآن توکا ہفت صد رندا۔ بمبا بند تو مردما کش۔ کجا قرآن؟ قرآن شریف توکا اے گپ مان اِنت۔ نہیں، نہ، ملا گپا سوچ نا، ملا گپ تو۔ اچھا، ہفت صد رندا نماز، قرآن مجید توکا نماز ذکر اتکا۔ چی اتکا؟ نماز ذکر، الصلاۃ۔ نماز ذکر نا، اتکا۔ لفظ نماز اتکا نا، نماز اتکا، مطلب، تو عالم نے تو چی گپ جنے؟ اے قیام، قعود، رکوع، سجود، سہ چار چیز یک جگہ بہ بنت نو تو اے نماز گوشے نا۔ ہاں۔ اچھا بی نا؟ ہاں۔ قیام، قعود، رکوع، سجود۔ ہاں۔ اچھا بی نا؟ ہاں۔ تو الحمدللہ، ایشو ما بی کنے نا، ما بی ما کجا کنگا ایں؟ ما سجدہ نہ کنے، ما سجدہ نہ، نہ۔ نماز، نماز توکا کناں، ذکر توکا نہ کناں۔ سجدہ نہ کنا؟ نہ کنا۔ سجدہ کس نہ کنا؟ پجر، پجرا ایوکا کنا۔ نہ کنا۔ او آ نماز توکا کہ رکوع مچی مہ بی، سجدہ مہ بی، آ نماز چون بی؟ تو شو بزرگ، یہ سب سردی واسطہ اچھے برا لوگ نماز میں۔ یہ شاید ہدایت بدے شاید۔ تو مت، ہم کہتا ہے کہ شے بڑا پتا آرت کا کسی نہ وقت تو نماز یا تو لوگ بڑا پتا تھا نا۔ ایو نہ علمی زانہ، تعلیمی زانہ، چیز زانہ، ایو نہ ما وتی دین بارے انچو زانے کہ ما تو گپ زانہ بڑا دے، تو وتی دین شر، زانہ شر۔ ہاں، صحیح ہے۔ شما وجہ شاید ہدایت بدے، شما۔ اور معذرت کے لوگ نہ، نہ۔ یکی خودکشا بمبے بندی مردہ تو شاید ہدایت بدے، یکی رو نماز کا شاید ہدایت بدے۔ اے واجہ وانندے مردمے، اے سمجھا، چی بتا؟ دین اسلام پانچ رکنا۔ اولی شے کلمہ، لا الہ الا اللہ۔ اسلام دین ہے، تو بتا چی؟ اسکول، اسکول دا۔ میٹرک ءَ وان رہے۔ برابر۔ مرچی میٹرک ءَ چپراسی ءَ کس نہ زیری، آشی شا ونتا تعلیم۔ واجہ وانے جاہلی شانی BRC آ جاہلی وانے۔ میٹرک ءَ وانگئے نا، میٹرک ءَ تر تو برو تو چی شی نوکری چی کاکرو ہے۔ کاکرو تو برو تی سند اگر میٹرک ءَ تو آئی بی نہ زوری، میٹرک مرچی دورہ تعلیم نہ اِنت، تو تعلیم ہو کہ کیا؟ جاہلی وانے شانی، جاہلی شانی۔ شے وانگ جاہلی ہو جا۔ جاہلی بلے نوکی بوان نا یار۔ جی ہو۔ یک چکی نوکی پیدا بی لونڈگا دا تو شے یہ وہ بلائے مردم یہ کو درکن پر تنگو لونڈگا ہے نا۔ نوکی تنگو میٹرک ہے نا۔ اچھا، بلے میٹرک ہے کہ شان کار پر اے وڑا چو غلط کے روگا ہے نا۔ ایشاں ہمیں ہدایت ہر کسی یک اوپینین ہے، ہر کسی ذہن ہے، اچھی ہے غلط ہے۔ یہ کیسے ناکو؟ سپاہی نام کرے؟ سفر۔ سفر۔ جی ہو۔ ہاں۔ سفر چلن دے شت گئے، جی ہو۔ سفر ہوتا ہے نا؟ ہاں۔ ہاں؟ مارا سفرانہ گوشتا۔ سفر چون سفر، سفر ساری نماز بوتا۔ نماز پیسرے کتگی۔ آیا پتہ، جی ہو؟ جی ہو۔ اور موشو مات پہ چشمہ ریا بندی ساری پر سفر نماز کتا، سفر سے جمعہ کتا، سفر بھر کیا نماز آتا۔ یہ سلسلہ بھی نہ کچھ بھی۔ ہاں، نماز کس کس سنہ دا، نماز تو دگر، دگر نماز دا۔ نماز کس کس سنہ دا، ما چلو، یکی نماز دا، ما تو نماز ایشیا کرے۔ گوشاں، آیا گوشاں، برا نماز کرے، کیا کرے نماز؟ چلو، یکی نماز دا، تو چلو، اتنا کر، تو چلو۔ ما وان قرآن توکا دیتا۔ چو تو ہم قرآن نہ زانا، قرآن من وانتا۔ قرآن کیا کرا وانتا؟ وہ وانتا۔ وہ تیسرا وہ وانتا؟ ذکریان کرا وانتا۔ کیا؟ ذکریانی، وہ تو گوارے۔ گوارے۔ گوڑا گوار نماز کر؟ انا۔ گوار وتی مرضی، گوار، گوار نزان۔ گنی وانگا وجہ کستی نکا۔ او، تو پدا گڑا کجا رہے ہونڈا شمن؟ مانی۔ قرآن بل ما کہ مانا وانتگا، مانا توکا ہستے۔ قرآن و حدیث توکا وجہ گوشہ مارا شروع بکن، سورہ، عبادت ایشان۔ قرآن تو ذکر سورہ آل، ٹوٹل، عمران گا۔ ذکر ٹوٹل 100 فیصد، ذکر چشیں آیاتے نہیں، ذکر چشیں دعائے نہیں، ذکر چشیں بندے نہیں کہ اچ قرآن در ہے۔ بلے ذکر اگر وجہ کسی ہستے۔ بزانتے نا، جی ہو۔ ذکر، ذکر وجہ ہستے۔ جدا دگہ مذہبی، جدا دگہ دینے نہ، جدا دگہ چیزے نہ کہ ما وہ ساری ہمیں کچھ ہندو وڑا جستے ما بوتے نہ تراشتا نہ یارتا کہ جناب، آئی ہندو ہے چکا، کپڑے دستن تے کپڑے چن ہاں، چن۔ ہوتا، ہوتا، وارڈ کرنا، جوڑ کرنا، تو جی ہو، بلکہ دعائے لوٹ رہے، جی ہو۔ چیزے نہیں نا، یہ وہ چیزے نہیں نا۔ اچھا، تو مطلب گوشگا ہے کہ مئے دین و دین اسلام ذکر یک کا۔ اسلام بیٹا مانا چی ہے؟ انو مطلب دوئیں یک کا؟ لفظ اسلام مانا۔ اسلام مانا سلامتی، عافیت۔ خلاص۔ اے دین معنی کہ سلامتی ہے، تو ذکر نماز کا پہ نا، اچھا، مطلب اسی نا، ذکر یاد خدا است، نماز سجدہ۔ نماز اللہ سجدہ ہے، ذکر اللہ یاد ہے گوشن۔ تو اگر سند جداش کنے، ذکر الگ کنے، نماز الگ کنے، آ تئی مرضی۔ اچھا۔ مطلب یک چیز ہے۔ مطلب، صحیح۔ ذکر تو مکنے نماز دن نبی۔ نبی جی۔ ساریا تو لا الہ الا اللہ مکہ، یہ واجی کار ابو کو تو لا الہ الا اللہ مکہ، تو محمد رسول اللہ کا ذکر کسی گنوس کی۔ تو اچھا۔ لا الہ الا اللہ مکہ۔ تو لا الہ الا اللہ مکن، بگر تو اشکا کو محمد رسول اللہ یار، من نماز کو محمد رسول اللہ، کیا کچھ وہ انتی سر کو تو لا الہ الا اللہ ساری نکل بچہ۔ ذکر ساری لا الہ الا اللہ، جی۔ ذکر چی؟ بالکل، جی۔ ذکر کرے چی؟ ذکر ما کرا بشن چی؟ لا الہ الا اللہ۔ لا الہ الا اللہ بیتا، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ رندا بیتا، لا الہ، لا الہ، ان لا الہ الا اللہ۔ لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، جی۔ ذکر نئیں، جی۔ دگہ عبادت لائق نئیں، دگہ سوائے اللہ ما کنگے، چی ما جا کے جن چل رہا کرے۔ مگر وتڑ کتا، کمال اچھا۔ بندے وقو کار کنوشتا۔ جی۔ اچھا، مطلب کہ گڑا رمضان روچگیں؟ یکا رمضان ءِ بیتا، ایام بیض بھی ہستا۔ بلے رمضان روچگی فرض انت، قرآن توکا اتکا۔ قرآن مجید توکا اتکا کہ رمضان روچگی فرض انت۔ رمضان ءِ سی روچ روچگ انت۔ دگہ ہستا ایام بیض، شزانے؟ ہاں۔ ہاں؟ آ نفلاں چہ زیادگی انت۔ ہاں، کنے ترا ثواب رسی نرسی۔ کنے ثواب رسی۔ تو کہ تو ملا حدیثا زورے، من کرا پادا برو۔ تو قرآن حدیث و اللہ رسولے گا۔ اللہ رسولے گا۔ ملا شو یار، ملا گپا کنے۔ من ترا گوشی نا، قرآن توکا ایام بیض استا، سہ روچ۔ 13، 14، 15، حضرت آدم ءِ، مطلب، قرآن توکا است کہ روچگ انچو بدارے کہ پیشتریں روچہ دار، انچو گوشی۔ اے چیز بھی ہستے دیما، ہمیں آیات توکا دیما گوشگے کہ رمضان روچگی فرض انت، رمضان ماہ اللہ مبارک بنائیتہ، اے ماہ قرآن نازل کتا حضرت محمد چو گوشی کہ شما انچو روچہ بدارے کہ پیشتری روچہ بدارے۔ چو اے چیز لکھتا؟ بلے دیما لکھتا کہ رمضان روچگی فرض انت۔ بلے دیما کہ لکھتا؟ جاگہ نو موت کہ رمضان پردا بلے دیم ترا لکھتا۔ بلے گڑا قرآن تو یک گپی کو نہ کرے، قرآن دیما بھی لکھتا کہ رمضان روچگی فرض انت۔ لکھتا نہ لکھتا، گوشتا نہ گوشتا کہ دیما چو روچگی بدار کہ پنی تیسرا اے روچگی ہمے وڑا فرض کنگ بیتا، چو کہ دیمتر مردماں چہ فرض کنگ بیتا، گوشتا نہ لکھتا نہ۔ پیسری روچگی بیتا، بلے آہانی جو ڈیٹ ہستے، تاریخ ہستے، روچ ہستے، اے مختص کنگ نہ بیتا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جند روچ بوتا۔ ایام بیضا، ذوالحجہ روچی، ذوالحجہ چین واجہ بارے کہ ذوالحجہ جو استے واجہ چین کتا، عید قربانی دا پٹ کتا، ایشی مارا سے روچ بوتا۔ اچھا نے؟ ہاں، تو اللہ عید نماز شتا، اے شیرکنیں چیزے وارتا۔ شیرکنیں چیزے وارتا، ہاں۔ چیا؟ اے، ہاں۔ کجا ٹیم انت؟ رمضان انت۔ رمضان انت۔ تو اے اسی نماز اے وارتا۔ آنے پلانا تو، ہاں۔ وتی واجہ تو بالکل کم از کم، ہچ نہ وارتا۔ اگر تو نماز کنے نا، من ہچ اعتراض نئے۔ تو نماز کنے تو اچھی تو کم از کم تحقیقات بکنے۔ بپٹ، بچار۔ ما تحقیق کتا، ما تحقیق کتا۔ ریسرچ بکن، گڑا انتی کم کمی نہ بیتا، تی جماعت دوار تو رائیونڈا شتا تے چار ہاں، جماعت سرا ڈیپینڈ نہ کن۔ جماعت، ہاں، جماعت سرا ڈیپینڈ نہ کن، تو چیچو وانتا، چیچو نہ وانتا۔ بلا بلا جستے عالم ہستن، ہماری نے بہت ایک آمی دیے یا دگہ بلا بلا عالم آئین تو ریسرچ کہ بچار تو چی گوشا ذکر نماز بارے۔ گڑا نوں رندا بحث کن۔ ہمیں چوبے وتی، ہمیں کہ تو چے اسلام ہمیں رکھا جائے گا نا۔ ہمیں اسلام توکا تو بلا بلا عالم است، آیا سب، آیا بوان۔ نو تو خدا رائے قائم تو بھی ذکر شر خراب ہے، نماز شر خراب ہے، یا فلانا عیسیٰ شر ہے، یا موسیٰ شر ہے، یا تو کم از کم سرچ بکن گا۔ ما سرچ کتا، ما سرچ کتا، چارتا، وانتا۔ وانا دیو کا۔ جی، جی، عزیزاں، شما اشکت اے دوئیں نوجوان و ملا بائیان صاحب ءِ گپانا، شما نوں وت اندازہ بجنت کہ چی گوشگائیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اگشی گوشتا کہ یعنی منا چی بعد پدا دگہ نبی پیدا کیں، شما اے فالو بکنیں، یعنی مہدی ءَ را نبی بنائیں۔ حالانکہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم چیچو بار یعنی فرمائینتہ کہ ماں آخری نبی آں، منا چی بعد دگہ نبی نیستیں۔ واجہ انچو تک فرمائینت کہ 30 دروگ بندیں دجالیں کذاب کہ گشی من نبی آں، لیکن ماں آخری نبی آں، منا چی بعد دگہ نبی نیستیں۔ اور اللہ قرآن توکا سورہ احزاب توکا فرمائنی کہ تو خاتم النبیین ئے۔ ایشی چی باوجود اگر مہدی تئی نبی ایں، گڑا مہدی عورت کی شریعت تبر تو پیش کا۔ بس صرف ہم یقین ترا ہمیں یقین نظر کہتے کہ ذکر، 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 زاناں کدی مسلمان ذکر ءِ منکر انت؟ کجام مسلمان ءَ ذکر ءِ انکار کتا؟ ہر مسلمان تسبیح وانی، ذکر کا، اے حدیث ءِ توکا ذکر ءِ بلے باب قائم انت۔ باب الذکر والدعوات، ہمچی ذکر ءِ بار حدیث ہستے کہ گپ نہ بیت۔ تو کجام مسلمان ذکر ءِ انکار کنگا انت؟ و اللہ قرآن توکا فرمانی نماز قائم کرنے کہ شمے ذکر۔ پدا بلے آ گشی نماز نون و میم ءَ پیش دار، نون و میم و الف و زے پیش دار۔ تو نماز، لفظ نماز کہ عربی لفظ کہ نئیں، ما چون ترا پیش بداراں؟ اے عجیبیں فلسفہ اے کہ تو نون و میم و الف و زے قرآن توکا درگیج۔ اے گپ ہی نہ انت۔ چیا نوں آ اے گپا چیا جاں؟ کہ آ گشی بزاں ما و ذکر کہیں، ذکر قرآن توکا موجود انت۔ لفظ ذکر قرآن ءَ موجود انت، لہذا نماز، لفظ نماز قرآن ہمیں دا چی گپا جاں۔ بلے تو ذگری، اے لفظ کاف نئیں، تئی گاف ایں۔ ذگر، تو ذگر کنے لفظ، سمجھتے نا؟ لیکن تو نوں خیر گوشے کہ ذگر میں بلوچ غلط لفظ استعمال کن، لفظ ذکر انت، چلو من منت، ٹھیک ہے، قرآن توکا ذکر موجود ایں، لیکن قرآن ءَ ذکر ءَ را فرض و نہ کتا۔ کجا لکھتا قرآن و حدیث کہ ذکر فرض ہیں؟ بالکل نہیں۔ اللہ پاک فرمانی نماز فرض ہیں، اقم الصلاۃ لذکری، قائم بکن صلاۃ آرا منی ذکر واسطہ، منی یاد واسطہ۔ بلے تو گوشے کہ مطلب شے صلاۃ مانا دعا ہیں، صلاۃ مانا پکارنا، اچھا تو ڈکشنری چارتا۔ جبکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اتکا، اگر اللہ بلوٹیتیں قرآن آرا کوہے سر نازل کو، 23 سال تک قرآن چہ نازل بوتا، ہمیں واسطہ قرآن 23 سال نازل بوتا تاکہ مخلوقانا پریکٹیکلی قرآن سر عمل کنائنگ ببی۔ ہما روچا کہ اللہ رسول معراج چی واپس اتکا، ہما روچا نماز شروع بوتا۔ حضرت جبریل اتکو واجہ را اول ٹیم، آخر ٹیم، فجر وانین پیش داشت، ظہر اول وقت، آخر وقت، عصر ہمیں وڑا، مغرب ہمیں وڑا، عشاء ہمیں وڑا۔ حدیث توکا یک صحابی ار اللہ رسول فرمائیں، جنگل نندوکیا، تو ہمیں دبو متر نماز دوئیں ٹیم گشنگو، واجہ اول ٹیم نماز وند، آخر ٹیم، پدا یہ دیگہ روچا، مطلب یک روچا اول ٹیم وند، دومی روچا آخر ٹیم، انچو فرماتی جبریل من ہمیں وڑا پیش داشت، ہمیں وڑا من نماز کت و پیشی داشت۔ تو واجہ پدا فرمائے، "صلوا کما رأیتمونی اصلی"، شما نماز کنے انچو کہ منا گندت۔ صحابہ فرمائنا، واجہ نندوکا یکی ات نماز کت، واجہ فرمائے، "قم فصل فإنک لم تصل"، برو نماز کن، تو نماز نہ کت۔ تچی ادا صلی مانا چی کہ برو دعا کن، تو دعا نہ کو، آ نماز کنگا ات۔ سے رند واجہ را دا، حدیث موجود انت۔ آخری گوشتی، واجہ گڑا منی نماز و ہمیشی۔ بلے آئی نماز نہ گوشت، شرط چا کہ عربانی کرا نماز لفظ نہ بوتا۔ گوشتی، واجہ منی صلاۃ و ہمیشی۔ نو واجہ فرمائیں، صلاۃ ای وڑا بوان کہ آئی را خشوع خضوع، آئی جلسہ، آئی قومہ، درو چیز برابر بکن۔ آئی نماز، آ و نماز، نماز نہیں کہ آئی تو یک سجدہ ہی ببی۔ دو سجدہ نماز تو کنگی ہے۔ تو یک سجدہ ہی کنے تو شے کہ منی بس، من وہ سجدہ ماؤں کئی۔ اشکی سجدہ کنگ نہیں۔ سجدہ چوڑ، ما سجدہ تلاوت کنا۔ اشکی سجدہ کنگ نہیں، نماز دیگہ چیزی۔ نماز وتی طریقہ ہی، نماز وتی وقت ہی، ٹیم بھی۔ نو تو ہما امریکہ والا، امریکہ والا تی مردم مسلمان بو، گڑا آنا گوشتی بھئی جمعہ بھی فرض، شر گڑا میں کرے دا اتوار چھٹی ہیں، ما جمعہ اتوار کنا۔ ما اتوار روچ جمعہ وانا، گڑا جمعہ اتوار و جمعہ و نبی نا۔ نو تو انچو کنگا ہے بختور، چوتا چی یعنی کہ پہ زور، یعنی ای بلائیں حدیثاں جو، بلے تو ہما گپ جنے کہ ملانی گپ تو شے بل، سب سے ملا زانے کہ قرآن و حدیث بیان کنا، تو شیشم بل۔ بلے ہمیں گپ تو مضبوط داشتا کہ محمد گوشتا کہ رندا مہدی کیتی، ہمائی را فالو کنے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کجا گوشتا کہ مہدی نبی برے پیش دار؟ تر چیلنج ہے۔ تو قیامت صبح تک پیش داشت نہ کنے۔ من ترا پیش داری کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم گوشتا منا چی پس 30 دروگ بند کیت۔ آ گوشا ما نبی ہیں، لیکن کس نبی نہیں۔ لہذا مہدی بارہ جو اللہ رسول فرمائنتا، آ کیتی ادا اللہ پاک آرا شپ شپ یک انچی طاقتی دا۔ کیا مسلمانانا متحد کن، اللہ را یک قوتی دا۔ آ ہمیں پنچ وقت نمازی مردی بھی، مجاہدی بھی، آلریڈی اسلام اسرا عمل کنوکیں مسلمانی بھی۔ یہ نہیں کہ آ کہ نوکیں شریعت، نوکیں دین مردمان پیش داری، نہ، بس ہم یکیں دین اسرا عمل کن۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام پیغمبر ہی قرب قیامت تک ہمیں دین اسرا عمل کن۔ آ دیگہ نوکیں وتی دین، نوکیں شریعت، نوکیں کتاب نیاری۔ ختم نبوت مسئلہ مسلمہ ہے۔ اشی توکا اے چوڑا مطلب اشیں کہ گنجائش نیست۔ بس ہما آخری خشت خالی اب مکمل بوت۔ نو بلے عوام آرا، اللہ شمی عوام آرا عقل سلیم بداں، بسمجھیت کہ بھئی آخر وقتی پوری دنیا یعنی گشگاں اے گپا کہ محمد آخری نبی ہیں، تو گشگا ہے نا، آئی بعد پدا مہدی نبی ہیں۔ اہدی و مہدی تو رحم کن و ذگران میں قسمت کن کہ ذگر درجہ باز ہیں، پیغمبر مہدی ہیں۔ آخر اشی ثابت بکن۔ کوہ مراد طوافا ثابت بکن۔ اول شی کوہ مراد جندا ثابت بکن۔ کجا ہستی کہ دک تربتا چشی مقدسیں جاگے تربت کے کوہ مرادی داس؟ یعنی قرآن و حدیث چی ثابت بکن۔ کجا ای بارہ ثابت کہ مقام محمود تربتا ہیں؟ کجا ای چیز ثابت ہیں کہ بیا طواف بکن، اللہ بیت اللہ چی علاوہ دگہ جاگہ دنیا تو طواف بکن؟ کجا ثابت ہیں کہ اللہ عرشا، اللہ کشا یک مردمی نور پاک نشتا، اللہ پاک آرا انسانی شکلہ سیل جانی را دا؟ کجا ثابت ہیں؟ تری درو ثابت کنگی ہیں۔ لہذا وقتی کہ اللہ پاک فرمانی، "ومن یبتغ غیر الاسلام دینا فلن یقبل منه وهو فی الآخرة من الخاسرین"، کسی اسلام چی بغیر دگہ دینی اختیار کن، خود ساختہ دینی چوتا جوڑینی اختیار کن، اللہ شما آئی قبول نہ کہیں، آخرت نقصے توکا بیت۔ ان الدین عند اللہ الاسلام، دین اللہ شما نکر اسلام ہے۔ اللہ پاک فرمانی ہما روچا کہ، یعنی کہ عرفات، عرفہ روچا وقتی کہ آیت نازل بو، "الیوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لکم الاسلام دینا"، بس خلاص۔ بچار آ ٹیما کہ مشرکین مکہ گوما اللہ رسول گپا فرمائنتی، "لکم دینکم ولی دین"، او کافراں شما وتی وڑ، ما وتی وڑ، شما وتی دینا، ما وتی دینا۔ چہ دین ای ٹیما زیر تعمیر ات، دین ای ٹیما نزول توکا ات، دین ای ٹیما مکمل نہ ات۔ لیکن وہ رندا کہ دین مکمل بوت، نو اللہ رسول فرمائے، "الیوم اکملت لکم دینکم"، نو شمے واسطہ من شمے دین مکمل کت۔ تو اشی چی چی معلوم بوت کہ نو اللہ رسول کے دین داتا ہی نو میگیں واجہ وتی حق ادائی کت، نو اے دین میگیں قیامت تک مدرو لکم توکا مانا۔ الیوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لکم الاسلام دینا۔ لہذا اللہ رسول صحابہ نے گپ جت، صحابہ چی بعد تابعی، تبع تابعی تک، قیامت تک درستانی واسطہ میں لفظ لکم ہے۔ واجہ وتی پوری محنت کو، آ روچا واجہ فرمائے، لکم دینکم ولی دین۔ شما وتی دینا، ما وتی دینا۔ لہذا شما اگر عبادت کنے، بت پرستی کنے، ہرچی کنے، شما وتی دینا، یعنی شما وتی دینا ناکام ہے۔ قل یا ایھا الکافرون، شروع اشتی او کافراں، شما وتی دینا یعنی ناکام ہے، ولی دین، ما وتی دینا۔ لیکن رندا فرمائیں کہ نو ما مکمل کتا شمے دین، نعمت شمے مکمل بوتا، من شمے سرا شمے بگو نعمت مکمل کتا، و رضیت لکم الاسلام دینا، اور من راضی بوتوں چر شما چی کہ شمے دین اسلام ہے۔ نو آ اسلام کہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پیش کتا چی، ما انا علیہ و اصحابی، ہما راہ کہ من و منی صحابیاں۔ تو نو بگو کہ آیا صحابیاں یا اللہ رسول توبہ نعوذ باللہ ادا اتکا کوہ مراد، کوہ مراد نام نشان نہ بوتا ہوا۔ آ تئی ملائیں کہ گوشی کہ شما خوش قسمت ہے کہ کوہ مراد ادا مقام محمود پہ 300 و 400 کائے۔ آ نبی ء مطلب اشیں کہ دعا کتا، اللہ پاک ء گوشتا دعا بکن، ومن اللیل فتہجد بہ نافلۃ لک عسی ان یبعثک ربک مقاما محمودا۔ تو دعا بکن، بلکہ تئی رب ترا مقام محمود یعنی تربت ء شمار کاری۔ آ اللہ کہ وتی نبی ء را یکیں شپ ء بیت المقدس معراج کنائینی، اللہ رسول فرمائنی مشرق و مغرب درو منی واسطہ پیش دارگ بوتا، من زیارت کنائینگ بو۔ آ نبی یعنی تربت ء اتکو نکاں۔ تو چیا دینارا چو یعنی کہ خلط ملط کتا؟ چیا تو اشی توکا انچو یعنی دلیرے؟ ترا زانا آخرت روگی نہیں، مرگی نہیں، قیامت ترا اللہ دیما اوشتگی نہیں۔ تو یعنی بالکل تو مطمئن نہیں وتی دینا، تو اشکا گوشی میں مطمئن ہوں۔ بالکل تو اگر مطمئن ہے گڑا چیا چیلنج قبول نہ کنے؟ ترا چیلنج ہی۔ بیا انشاءاللہ نندنت، مرچی میڈیا دور ہیں، پوری دنیا دیما تک ظاہر بھی۔ تو گوشی میں وتی ذکرا چی مطمئن ہوں گڑا بیا ترا چیلنج ہی۔ امن ء گوما، سکون ء گوما، کوئی جنگ دعوی نہیں، کوئی یعنی کہ انشاءاللہ بد اخلاقی نبی، اخلاق ء گوما، ہما اخلاق کہ انشاءاللہ تو گڑا زانے کہ اخلاق چی آرا گوشا۔ انشاءاللہ ما تی گوما اخلاق، تی عزت مکمل، تی احترام ء گوما، ہما کہ عزتی ترا ہستی، ہما تی عزت مکمل، احترام ای منی وعدہ ای۔ چیلنج ء قبول کن، کجا انشاءاللہ میڈیا دیما، کیمرانی دیما، مرچی زمانہ یوٹیوب چینل والا ادرو ہرچی یعنی کہ سجی دنیا انشاءاللہ بلی شنگو بھی میں گشمے میں مکالمہ۔ بیا ہمیں چیزا ثابت کن کہ مہدی نبی ہیں۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اشی بعد دیگہ نبی کے ثابت کے چیزا۔ سمجھتے نا؟ اور ثابت کن کہ نماز کینسل بوتا۔ آ گوشی کہ رمضان روچک فرض ہے، گوشی کہ چوڑا ایام بیض بھی است، ایام بیض ترا کیا اشتا فرض ہے؟ ایام بیض ار اگے تو رمضان گوما ٹچ کت، ایام بیض و فرض نہیں، کسی کار ثواب رسی۔ گوشی گڑا ہما یعنی رمضان روچگانی بارا گوشگائیں کہ ایوا اللہ پاک فرمائنگا کہ ساری گا، چہ تو ساری بھی مردم اسرا دگے شریعت، ہر شریعت الگ الگ اللہ پاک احکام کتگا، لیکن اسلام توکا اللہ پاک وتی احکام الگ بیان فرمائنتگا۔ اللہ ہما یکیں اللہ ہے، دین ہما ہے، لیکن اللہ احکام چینج کنت۔ حضرت موسیٰ دو ٹیم نماز کتا، آئی امت اسلام پنچ ٹیم نماز ہیں۔ گڑا ایشی مطلب یہ نہیں، اللہ ہما وڑا کہ مردمر چلائی دی۔ تو بہرحال، اگر تو شے نون و میم و الف و زیا پیش دار، گڑا اے وڑا، گڑا روچک بھی مسلم کس مداری۔ چیاکہ نماز توکا ری و واو زی و ہی نہیں۔ اللہ پاک ہچ جاگہ نگوشتا کہ کتب علیکم الروزہ کما کتب علی الذین من قبلکم، اللہ پاک نہ گوشگا ہیں۔ اللہ پاک فرمانی کتب علیکم الصیام، چیاکہ عربی لفظ صیام ہے۔ اللہ پاک عربی ار یلا نہ دا، روزہ نہ گوشی۔ سمجھتے نا؟ نو تو یعنی لوٹے کہ بس نون و میم و الف و زے قرآن ببی؟ یہ قرآن و عربی زبان نازل بوتا۔ یہ وڑا دنیا تی سر کن تو وتر وت مخلوق آر یعنی حیران کنگا ہے وہ۔ تئی وڑیں بلائیں مردمی، یہ وڑیں گپ بجائیں، حیرانی گپی۔ سمجھتے نا؟ یہ ہما گپ کھودا پہاڑ نکلا چوہا۔ تو بلائیں مردمی، تو باید ایں چوشیں گپ مجا۔ نون و میم و الف و زی حرف ہے، نون و میم و الف و زی یعنی نماز پیش دار قرآن۔ قرآن پارسی زبان و نازل نہ بوتا کہ اللہ پاک قرآن توکا پارسی لفظ استعمال بکا۔ تو بہرحال ترارا فل چیلنج، فل۔ آ و بچک بوتگا، مطلب اشی کہ آ انچو شاباش تئی گوما اتکا دو گپی جتا۔ باقی تئی گوما انشاءاللہ علماء باز ہیں، مفتی باز ہیں انشاءاللہ۔ تو بس چیلنج کن، کوئی بھی یکے انشاءاللہ تئی دیما کیتی۔ اور منا یقین ہے انشاءاللہ، یکے نہ ہزار پاد کیت، تئی گوما انشاءاللہ بحث کنگا کیت۔ تو بس صرف بگوش کہ پلان تاریخ، پلان روچ، پلان جاگہ، بس تئی سرا ما دور داتا۔ تو من تئی انتظار ہوں، چیلنج ہے۔ امید ہے کہ انشاءاللہ گوشداروک سمجھنت، اے بحث کنگا چی، گپاں چی، آ زاناں کہ واقعی چچو علمی صلاحیت اشانی، یعنی کہ ہما مستر توکا، ہما جو اشی یعنی کہ درستانی چم ہمیشہ سکاں، آئی علمی صلاحیت چچو کہ ہرکا گڑا پجا کاری۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔